A konfo na wi sani tide baka na tapu. A fiti baka, na sonde baka na disi. Tide na sana tide baka. Tide na 20 november. Mi wani taigi un ala sma wan bigi, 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 bigi grani. Èn mi wani taigi un taki tide un a wan topic fu taki, ma fosi mi go doro mi wani bari ala sma wan bigi odi èn mi wani bari den sma san friyari tide. Odi, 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 èn mi e fersteri un alamala nanga a bigi dei tide. Èn den sma san abi dede ini a famiri, mi e kondoleri un ala sma. Èn den wan abi siki, mi e wensi un alamala beterschap. Èn mi e bari ala sma odi vanaf pe un de na Sranan, efu un de abra watra, mi e bari un alamala wan bigi odi tu. Èn mi e bari ala Paraman, ala Kawnaman, ala Nikeriman, Koroman, Saramakaman. Tapusei sma, mi e bari un ala sma wan bigi odi tide, nanga ala lespeki, nanga sakafasi fu Anana fu a tata, mi e bari un alamala odi, odi, nanga den wan san e tyari mi, mi e bari den odi tu, lespeki, èn mi e taigi un taki a konfo sani disi, a no wan sani fu meki spotu, bika konfo na wan sani san no bigin tide, no bigin esde, ma na wan sani san bigin wan heri ten kaba, èn a no taki taki a wan meki sani. A man disi a no wan meki sani srefsrefi, a konfo sani fu wi san e bribi ini a geestelijke wereld, sabi taki konfo na sani san a no wi blakabuba wan e bribi ini en. Heri grontapu pe libisma de, den bribi ini den, ini a geestelijke wereld. Èn a sani a no wan sani san go feni, na wan sani san libi na baka gi unu, na wan sani san e kon. Èn un kon miti en, un no bai, sonleisi trawan de san go bai, ma dati a den problem. Yu sabi toch, ma den wan san Anana seni en, seni den kon ini a geboorte, yu sabi toch, gi den, den sma dati, den sma dati no a problem nanga a konfo sani. Maar mi wani taki dyaso fu dya uit, taigi unu taki unu san e bribi ini a geestelijke wereld, no e syen, leki mi dya, mi no e syen fu taki mi na wan konfoman, omdat sanede a so mi de. Mi no go kibri baka wan scherm, e preiprei taki mi a no wan geestelijke sma. Èn mi wani taki unu san e bribi ini a geestelijke wereld, no mu syen fu taki wi e bribi ini a geestelijke wereld, wi a konfo sma. Un no abi no wan syen gi no wan sma, want leki fa mi e taki altijd, den tra folku san e geloof ini den sani, den no e syen fu taki ini san den geloof, dan yu leki geestelijke sma san e bribi ini konfo, no mu syen fu taki dati yu a konfo sma. Want efu yu e kibri yusrefi gi a sani disi, dan moro furu a de taki yu a problema ini a toekomst, want yu no sabi fa yu mu handel en. Èn a no wan sani fu go denki, fu go taki, yu mus de gewoon openlijk èn yu de gewoon wans yu de yusrefi. Te yu de yusrefi, dan yu no a hati-ede. Mi sabi san na problem disi, omdat furu sma den e du leki den na kerki sma. Yu sabi toch, den prei heilige sma, mi e kari den heilige sma, omdat sanede den du so heilig. Ma na bakabaka den e go a winti poku, a winti prei, a konfo prei. Yu e si den skrifi wan lo sani, yu sabi toch, e taki over kerki, ala sortu sani. Maar dan yu e si gewoon openlijk dati yu e si a sma a strati of wat, a sma weri wan heri kulturu dracht. Yu sabi toch? Maar a sma e taki abra kerki. Yu sabi toch? Mi no e kosi no wan kerki sma. Mi no e kosi no wan sma san e bribi ini den sani. Yu sabi toch? Maar mi e taki no prei wan sani san a no yu. Yu sabi toch? Na leki te wan tyiman e kon e prei taki a no wan tyiman, a wan kokori. Dan te nanga lasti, te nanga lasti yu e kon merk, yu e kon fende uit taki hei, a man disi na so wan sma, so wan sma. Yu sabi toch? Dan a moro bun taki te yu kon, te yu sori yu fesi, taigi sma taki, meki sma sabi taki yu na so wan libisma. Maar no kibri bakabaka èn kosi trawan taki ya, yu na ini afgoderij of wat yu e bribi ini. Maar a sani a no wan sani fu syen. A no wan sani fu syen srefsrefi. Want wi no go bai, wi no go suku, na un kon miti en. Èn na den sani disi ben de bifo, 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 bifo libisama. Bifo a Bijbel ben skrifi. Bifo a Bijbel ben kon mindri libisama leki wi. Want a Bijbel, efu un no sabi, a Bijbel na wan creation of wan weti, fu wan blanke, wan bakra, wan wetiman, wan European. A buku skrifi bai wan Dyu, kande un no sabi na wan Dyu skrifi a buku, ma mi no go ini tapu a sani, yu sabi toch, mi no e taki kerki sani. Maar in elk geval, èn den man e taki tu taki na den geloof. Yu sabi toch? Den man e taki over na un geloof. A no yu geloof, na den geloof. Den ini a katibo den pusu kon gi unu. Yu sabi toch? Suku kiri unu, a no suku kiri, kiri unu. Kiri den sma fu unu na fesi, du ala sortu sani nanga den. Èn dan yu leki wan nageslacht fu sma fu yu san ben de ini a katibo. San sa den sani disi, dan mi e feni taki yu mus opo yu ai èn denki a tori disi taki, hei, fa mi kan go geloof ini wan sani san no de fu mi, san mi kan go embrace wan sani san no fu mi, ma na fu wan tra sma sani. Na leki wan sma teki taki, hei, kon ini mi oso, èn ala den regels ini a oso yu mus volg. Ma yu sabi, yu abi wan tra bribi, yu no kan volg a sani fu a sma, dan san yu mus du, yu abi mus opo drape. Mi no e taigi no wan sma fu libi ini san den bribi, maar mi wani taigi unu taki un mus opo un ai, un mus sabi taki un no mus syen fu taki suma na yu. Un no mus syen srefsrefi. Yu sabi toch. A dati mi wani tyari kon na fesi. Tide, verleden week, of a wiki na fesi, mi ben taki abra. No, verleden week mi ben taki abra dren. Yu sabi toch. Dren, ala dren, a no, as, ala dren abi wan betekenis. Na so a de, èn efu yu kisi wan dren tu leisi, dri leisi, yu abi opo luku sani efu yu no man ferstan a dren. Na dati a tori ben fu verleden week. Na tra sani. Tide mi o go even baka op ini a tori bakru. Want sanede mi e go moro furu abra den sani disi. Omdat sanede bakru nanga yorka, sma lobi fu gi den pori nen èn kari den takru sani, maar in a werkelijkheid, wan bakru, wan yorka, a no takru sani, a no wan ogri sani. A ogri sani na libisma e meki sani disi du san den musu du. Dan libisma e kari den ogri. Ma na a libisma san e go teki a sani disi, na en na a ogriwan. Na bakru, na yorka, no e du ogri solanga wan libisma no go bai en èn taigi en san a musu du. A no go bai en, go gi en wantu sani san a wani gi en fu du a wroko san den wani du. Want wan yorka, wan bakru, yu no man bai. Yu sabi toch, son sma prakseri, yu man bai wan bakru, yu man bai wan yorka. No, yu no e bai en. Yu e go meki mofo nanga en, dan di yu e go meki mofo nanga en, dan yu e lespeki en. Na leki te yu e go tyari wan tangi, den sma e taki tyari wan pai a liba, tyari wan pai a busi. A no pai yu e pai den sani, bika yu no man pai den, yu no abi a moni fu pai den sani disi. Yu moni no man du na sani disi, yu no man pai den man disi. Yu sabi toch. Den man e gebruik wan leenwoord san den no mu gebruik. Yu sabi toch. Den e taki pai. No. Yu no man pai wan yorka, yu no man pai a nana, yu no man pai a tata. A moni no sari, kan seri a heri grontapu, a moni no sari fu du a wroko san den du. Dan di mi taki, mi o taki abra a bakru tori nanga yorka tori. Omdat sanede, a probleem disi, a sani san wan bigi probleem, bakru, yorka. Sanede mi taki bakru yoka, omdat, pardon, ini a Sranan bere, ini a libisma bere, ini a geestelijke wereld, yu abi taki sma e waka strati law, e du ala sortu dongo sani, e siki, e si trawan e dede, ala sortu sani zomaar. Dan yu e aksi yusrefi fa, fa esde pa John dede, fa baka 3 mun pa Demi dede, fa baka 5 mun, baka dati, ya tante Shock dede, fa. Yu sabi, a tori disi, a wan echte, echte tori san unu, san e bribi na geestelijke wereld, mu sabi, taki son leisi dede no e kon zomaar, èn wan tere de na baka dede. Yu sabi tok. Ma yu abi a tori disi, a de so taki libisma, den du sani, èn dan den syen fu taki san den du. Yu abi wan lo folku, wan lo famiri, na ini Sranan, te nanga dei fu tide, yongu yongu pikin. Den tori disi san mi e taigi unu, a no owru owru sma e du den sani disi. A no te den sma owru den sma e go teki bakru nanga yoka. Nee, na yongu yongu den de, bun yongu tu, den go teki yoka, den go teki bakru, taki, trawan e go teki yoka, fu kiri sma, fu du sma ogri. Ma a bakru tori san mi o taki abra tide, na bakru tori, nanga yoka tori san mi o taki tide, na over den bakru, san sma e go teki, fu meki den libi kon moro bun, meki den kon abi moni, of meki den abi, efu den abi wan wenkri, meki a wenkri drai, efu den seri sani ondro woyo, meki a seri go ondro woyo, of iniwan sani san kan tyari den moni es'esi kon, dan den sma disi e go teki bakru, den go teki yoka, ofu a tra sei de tu, a man e si wan uma, ofu a man e si wan man, a man wani de nanga a uma, ma a uma no wani de nanga a man, a man e go teki bakru fu teki a sma, e poti bakru tapu a sma fu teki a sma nanga tranga. Ofu wan uma e teki wan man, fu meki a man tyari moni kon gi en nanga tranga, yu sabi tok, ala moni san a man e wroko, a man e tyari en gi a uma, èn ala moni san a frow e wroko, a frow e tyari gi a man. Dati na wan fu den bakru tu san, wan fu den sani san libi, wan fu den ogri san wan libisma e du nanga wan tra libisma. Ma leki fa mi taki, a bakru tori disi san mi o taki, na a tori fu sma go teki bakru fu kon na fesi. Den bakru disi, den no ogri. Den no ogri, na libisma ogri. Want sanede mi e taki so, omdat sanede, den bakru nanga den yoka, a yoka de a sabana, a bakru de a busi. Te mi e taki bakru yoka, sma o taki sama yu sa taki. Bakru nanga yoka, omdat sanede, te wan sma seni wan bakru kon gi yu, a sma seni wan yoka kon gi yu tu, want wan bakru nanga yoka den tu dati e waka na tu mati. Den altijd e waka den sama. Daarom te wan sma taki a puru wan bakru na tapu, a sma mu sabi taki, a no a bakru a puru, a no a bakru a mu puru, a mu puru a yoka tu. Yu sabi tok. Ma son sma prakseri taki na puru den puru, dan den puru a bakru, ma dan later den si dan yoka den iti, dan yu abi fu go yoka, yoka tu. San mi e taki dyaso, a wan tori san de tru. Yu sabi tok? Dan, dan san mi o taki over a tori disi. Wan SMS gi mi, wan test gi mi taki mi drinki watra, wan ta stefi mi den sani even. Ma san mi wani taki, taki a bakru san sma e go teki fu kon na fesi, son ten den sma e teki a bakru tu. Dan den sma, a libisma san go teki a bakru tu. Dan efu a libisma disi abi pikin, dan a de so taki a libisma no e taigi sama san a du. Son leisi wantu den na famiri sabi san pasa. Ma wantu no sabi. Furu den no sabi. Kande wan sabi, kande tu sabi. Èn dan, san e psa, meeste geval, san e psa nownow de, san mi e taki nownow de, a tori san mi e taki nownow de. A e psa nanga wan lo famiri te nanga dei fu tide, taki bruya e psa ini a famiri. Soso bruya. Omdat san, a sma san go teki a bakru, èn den sma san sabi san den abi bakru ini a famiri, no e taki. Dan efu a sma disi san abi a bakru no taigi no wan sma, dan a sma disi kon dede, lasi en libi. Yu mus sabi, a sma san go teki a bakru, a meki mofo nanga bakru disi taki luku, so wan dei, yu wan mu, yu wan so, yu mus gi, yu mus abi so. Yu mus abi wan prei, of yu mus abi nyan so wan ten, yu mus abi dringi so wan dei, so wan ten. Èn son leisi san e psa tu, na a sma san go teki a bakru, son leisi a bakru e eis taki luku, mi wani wan sani tu, mi wani wan pikin. Dan meeste geval san e psa, den sma e teki wan pikin, no e taigi a sma san abi a pikin, kande srefi, of kande den taigi a sma taki luku, wi o du so, so, so. Ma dan achteraf, dan den meki seri a pikin dya a bakru. Dan son leisi a e kon tu taki a pikin disi abi wan lo problema, ma son leisi a no abi problema. Ma meeste geval later ini a libi a abi problema, want san e miti en, ma dan a no sabi noti, bika a famiri disi, meeste geval den sma disi san abi bakru tu, den de so bun sma, taki bun tori, no e taki abra kulturu, neks, neks. Yu sabi tok? Dan mi e kon baka tapu, te a sma disi kon dede, dan den sma san tan baka, brada, sisa, tan baka, dan den sma disi abi problem. Bigi, bigi problem. A no pikinso problem yere. Bigi problem. Den wan san sabi san e psa ini a famiri, san no wani teki sani na den tapu, den lon go a kerki. Ma son leisi a de tu, den sma waka pasi fu suku yepi, ma dan den miti wan lo kwakzalvers, obiaman. Èn dan den sma disi lasi someni moni, èn dan den sma disi kon abi wan sortu afkering fu a sani disi, èn den kon weri, dan den go kibri den ai, kibri densrefi. Ma dan wan sani san, pardon even. Wan sani san e psa, san den sma disi no sabi. Ma luku, a sani, a no wan sani fu bruya. No, no, srefsrefi. A no wan tori fu bruya, a no wan tori fu frede of wat. Son sma taki, ya, mi no e bemui. Mi no go teki bakru, mi no go teki yorka, a no mi. Mi na niks te maken, mi no e bemui ini a tori srefsrefi. Èn dape na wan ferkeri sani san den taki, want yu sabi san e psa. Den sma disi san e taki a sani taki mi no e bemui, mi no abi niks te maken, mi no e du neks. Den sma disi e fergiti wan sani taki yu nyan ini en, yu o denki taki fa mi abi someni, kande den sma dati abi ala sortu sani, den abi moi oso, den abi den pikin fu den leri, ala sortu sani. Den no e begrijp taki ala den sani disi na a bakru of a yorka meki den kon abi a sani disi. Na a bakru, a yorka gi a mama ala den sani disi meki den pikin de so bun. Ma den e fergiti dati. Dan den bigin taki, bigin taki. Èn dan te na a bakru disi si a tori disi, dan san e psa? Na a bakru disi o bigin gi warskow unu, o tyari boskopu gi unu, gi den. Taki luku, so psa, so psa, so psa, mi de ya. Mi na so so so, un luku mi. Want mi ben abi so wan sani, o seni boskopu gi ala, a heri famiri. No wan famiri no kon taki den no kisi boskopu. Ini a heri, wan brada, wan sisa, wan tante, wan nicht, wan granpikin musu kisi wan boskopu. Want a bakru disi o teki wan sma fu seni na a boskopu of go hanka na wan fu den. Of son leisi en e hanka na wan, e hanka, e go ala sei, e hanka dya, e hanka dya, e hanka dya. Yu sabi tok? Dan e meki ala sma sabi taki luku, bakru de ini a famiri. Mi de ini a famiri, mi na a bakru. Den bai mi. Yu sabi tok, den pai mi fu du so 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 so. Yu sabi tok, den lespeki mi fu du so so so. Dan te sma no e du san a man disi wani, dan un mus sabi, bakru e meki mati anga tra bakru, yorka e meki mati anga tra yorka. Dan te yu no luku bun ini a famiri, dan kande yu abi moro dan wan bakru. Want den alamala mati, den mati fu en kon samen e yepi na a famiri disi. Dan kande yu abi tu, dri, a fo bakru, kande yu abi feifi bakru. Yu sabi tok? Dan efu a famiri disi no e du san a mus du, dan yu o si taki wan granpikin e bigin law, Wan sisa e bigin siki, wan omu e bigin siki. E go at'oso, te a doro at'oso, noti no de fu si. Datra luku, ei, wan sani dya, datra go baka luku later, neks no de. Of datra de go du operatie, datra koti opo, datra no si san a ben si a fesi. A den siki disi, a bakru nanga yorka e tyari kon ini a famiri. E tyari kon fu meki den sabi taki luku, mi no e prei. Yu sabi toch? Dan efu den sma disi no e du neks, dan kande dan a bakru kiri wan fu den ini a famiri. Dan a bakru o bigin kiri. Èn te a bakru bigin kiri, dan un mus sabi taki a kiri o go doro. O bigin kiri nomo. Want dan a feni a switi fu a kiri. Dan o duru, o bigin kiri. Wan mun, tu mun, wan gwe. Baka wan yari, wan trawan e gwe baka. Solanga den no du san a bakru disi wani, o martel den. O meki den pikin si wan lo sani. Luku, na a bakru disi kan meki a heri famiri koni fu ala sani. A yu no du san a mus du, yu mus du en. Yu o si plotseling den o bigin law. Plotseling den o bigin du don sani. Den o bigin furu ala sortu nonsens. Bigin abi bere zomaar. Waka zomaar nanga ala sortu man, ala sortu uma. Yu o si ala den sortu sani o bigin sa. Ala sortu probleem. Dan yu abi a tra sani now. San de te famiri abi bakru ini a famiri. Wantu den, kande Jantje, kande Klaas, kande Joosje, kande Urul, kande John, wani du a tori disi fu a bakru. Ma dan yu abi Jacoba nanga Jantje, sma, yu abi taki: No, mi no e bemui bika mi no bai bakru. Èn dan den lon go a kerki. Dan now wan famiri disi de nanga wan probleem. Want a tori disi na wan famiri tori, te i go a bonuman, bonuman e taki ala sma mus de bij. A dati a bonuman e taki, ala sma mus kon de bij. A heri famiri mus de bij. Anders a tori no o waka. Ma a tori disi, mi e taigi unu san den obiaman disi e taki. A no wan tru tori. Ala sma no abi fu de bij. Ala sma no abi fu de bij. A heri famiri no abi fu de bij. Want efu Klaas, Jozef papa disi no wani de bij, ma disi du, a kan du. A tori kan du. No meki no wan bonuman kon taigi taki a heri famiri mus de, ala sma mus de. No, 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 no. Ala sma no abi fu de. Yu abi fu go piki den wan san wani du bij, taki luku, wi o du. Ma te un du, te san miti yu, yu no kon bari. I sabi toch, want yu no wani du mee. Ma wi o du mee, a de na yu. Te den sma disi, den feifi sma disi, du san den mus abi fu du, dan a bakru o libi nanga rust. Want dan a bakru disi fu a yorka disi, den yorka, a bakru nanga yorka, den kisi san den mus kisi, dan ala sani e kon tapu. Ma a kan de so tu taki den wan san no de bij, den kan abi problema. A no kan de, den o abi problema. Want a bakru disi nanga yorka, den no e prei. Want den sabi taki den yepi a famiri disi bun. Èn luku no, mi o taigi un wan sani dya, un no mus skreki. Luku, mi no e taigi sma go teki bakru, go teki yorka. Ma mi e taigi un disi. Te un go teki den sani disi, un luku den. Un taigi a famiri. Un taigi den pikin fu unu. Un taigi den granpikin fu unu. Taki bakru, yorka de ini a bere. Èn dati sowanten, sowanten wi e du so, wi e du so. Mi no e taigi den wan sma fu go teki bakru, fu teki yorka, ma mi e taigi unu fu go teki. Un luku den bakru, un luku den yorka. Un taigi a famiri. Dan den sma disi, den pikin, den gaanwan, no abi problema. Later te den kon. Un no mu libi a sani leki wan law sani. Un no denki taki ai, mi teki bakru, dan tamara mi no a trobi san e psa. Te yu go teki bakru, te yu go teki yorka, yu mus sabi yu abi sorgu, na leki te yu meki wan pikin. Baka omeni yari yu mus sorgu a pikin disi, ma wan bakru na fu têgo. Wan bakru, wan yorka na fu têgo. I sabi tok. A e tan ini a bere fu altijd. Èn mi o taigi un wan sani ya so. Wan lo obiaman, den preiprei wan, den lobi taki, ai, kon, kon, mi o du a wroko gi unu, na wan famiri sani, mi o wasi a bakru, mi o puru uit a famiri, uit a bere. O kon taki dri, fo sma go de wan du mei, dan a obiaman disi e kon taki, yu no span unu, no span, mi o wasi a bakru disi puru uit a bere. Yere no, mi o taigi unu, un alamala, san e arki tide. Bakru, yorka san de ini bere, san go bai. Wi e taki bai omdat dati so wan mi e taki en, ma san sma go teki, no kan wasi moro uit a bere. Yu no kan wasi wan bakru, wan yorka uit bere. A sani dati no kan pasa, a sani dati no e psa. A enige bakru of yorka san yu kan puru uit wan bere, na wan bakru san wan libisma seni kon gi wan tra libisma. Na den enigste wan dati yu kan puru. Ma wan san de ini, wan san sma go teki, yu no kan wasi en, yu no kan puru en. Efu yu proberi fu puru en, yu mus luku dati yu no dede. I sabi tok. I sabi tok. Yu mus luku bun dati yusrefi no go dede. Yu sabi tok, want na a bakru disi, na yorka disi o broko yu ede, dan yu go abi problema. Yu sabi tok, a moro bun sani, yu go na wan bun obiaman, meki a man du san a mus du gi, taki na a bakru disi tan ini a famiri disi. Want te yu no du dati, dan na soso problem yu o abi, èn dan na soso problem yu o kisi. Yu sabi tok. Want na a bakru disi, na a yorka disi, no e gwe. Yu sabi tok. No e gwe srefisrefi. Daarom mi e taigi unu taki na a bakru disi, na a yorka tori disi, no e gwe. Yu sabi tok. Daarom mi e taigi unu taki a tori disi a wan tori san un mus sabi taki bakru, yorka, a wan gevaarlijk sani. Èn dan yu abi wan tra sortu bakru baka tu. Wan bakru san sma go teki, a e du trawan ogri. Den man disi na bakru san sma abi ini na libi. Den wan san sma go teki fu du tra sma ogri, na den moro gevaarlijk sortu bakru san kan de. Omdat zij, den bakru disi abi wan bigi problem.